میں ودا اپݨے دیہات۔ تے خوبصورت ڳالھ اے ہے کہ اساں پیار کرݨ والے ہیں، ساݙے دیہات والے پیار کرݨ والے ہن۔ ساݙے دیہات دا جیڑھا آغاز تھیندے، اگر اساں ایݙوں دیرے کنے یا شاہ جمال کنے، جیڑھا پہلا چوک آندے، اوندا ناں ہے پریتم چوک۔ ہݨ پریت ہی سمجھ سڳدے وے، یاری کوں آہدن۔ پریتم سمجھو تاں محبت کوں آہدن، جیڑھی شے آکھو۔ اے ہے، میں مڑدا پیاں، ایندا ناں ہے پریتم چوک۔ ہݨ تاں ویسے ناں شاں چینج کر ݙیندن، لیکن جیڑھا ایندا اصل ناں ہے، او ایہو ہی ہے، پریتم چوک۔ اردو اچ چینج کیتی کھڑے ہن، بورڈ شورڈ ہی لائی کھڑے ہن، لیکن اوں بورڈ دا کہیں کوں پتہ کائنی، ہر کوئی سݙیندے پریتم چوک۔ پریتم چوک کنے جوں ہی اساں مڑدے ہیں ابھے، مشرق تو، تے ایویں سمجھو ساݙا دیہات شروع تھی ویندے۔ بڑا سرسبز، خوبصورت، مظفر ڳڑھ دا سارے کنے خوبصورت تے سرسبز خطہ جیڑھا ہے نا، او اے ساݙا دیہات ہے۔ اور اتھوں دے لوکیں دی خوبی اے ہے کہ ماشاءاللہ تعلیم دوست وی ہن تے محنت کش وی ٻہوں ہن۔ اتنا محنت کش کہ سندھ تک، سرگودھے تک، لاہور تک یا دبئی تک، اے ساری محنت مزدوری آپ کریندن، ماشاءاللہ۔ تے وسیع رزق نے، وسدے رہن سارے۔ میں ویندا پیاں دیہات، سردار صاحب ہوݨیں دیہات ہن، تے انہیں کوں پک کرݨا ہے۔ تے سویرے میں تیاری کیتی ہے، سردار صاحب ہوݨیں کوں ٻاہروں سݙیے میں، کیونکہ وستی اچ اندروں گاڑی نہیں ویندی، تہاکوں پتہ ہے دیہات دے چھوٹے چھوٹے ڳلے ہوندے ہن تے وݙے وݙے جمپ بݨے پئے ہوندے ہن تے موٹر سائیکل والے وی آرام نال ویندے ہن۔ تو گاڑی اتھوں ٹپدی نہیں۔ خیر، میں سویرے میں بالکل ریڈی شیڈی، ٹیشن ٹائٹ تھی کے گاڑی شاڑی جوں ہی ریڈی کیتی ہے، میکوں ایویں پتہ لڳے ہݨ میں ڈھائے پوساں، بخار چڑھ ڳئے، بخار شدید۔ تے میں سٹیمنا ختم تھیندا ڳئے۔ میں آکھیا اچھا ہݨ لیٹداں، لیٹداں، لیٹداں۔ ولا لحظے بعد میں آکھیا گاڑی ان لوڈ کرو، اساں نہیں ونڄ سڳدے، سم ڳئے۔ خیر، ولا 3 وڄے اٹھے، ولا محسوس تھئے بھئی ہݨ ایکٹو ہے، طبیعت بحال تھی ڳئی ہے۔ ولا کیتے تے فون سردار صاحب ہوݨیں کوں، "تے دوبارہ آ ونڄو چوک تے۔" انہیں آکھیا، "ساݙے نال مذاق بݨائی کھڑے وے، کہیں ویلے آہدے وے آ ونڄو، کہیں ویلے آہدے وے چلے ونڄو"، کیونکہ موٹر سائیکل تے چھوہر انہیں کوں چا آندن، سامان شمان، تے او بزرگ ہن، تنگ تھیندن۔ اساں آکھیا، ہݨ اساں سچی دا آ ڳئے۔ بھلا میکوں یاد ہے، میں کھایا اوویں ودا، میں انہاں کوں آکھے، "نم دا ݙندوݨ بݨا آ۔" نم نا ہک درخت ہوندے، نیم ہی آہدے، نم، نیم۔ میں آکھیا، "اوندا ݙندوݨ بݨا آ۔" اوندا ݙندوݨ نا بڑا کوڑا ہوندے، لیکن اوندے مقابلے وچ دنیا وچ کوئی ٹوتھ پیسٹ کائنی بݨی ہوئی۔ جیڑھا اساں برش مرش کریندے ہیں، اوں ݙندوݨ دے مقابلے وچ کائنی۔ نم دا جیڑھا ݙندوݨ ہے، اوندے وچ پیسٹ ہی اندروں ہوندی ہے، برش ہی او آپ ہوندے۔ تے اوکوں ملو ٹھیک ہے، اگر اوکوں پی چھوڑو تاں وی صحت ہے۔ مطلب ایسا ہے یار، اے جیڑھے چیمپئن۔ اے سئیں گاجراں رادھیاں پن، اے جیڑھی ݙسدیاں پن، اے ساری گاجر رادھی پئی ہے۔ پہلے تاں کائنی لیندے، پہلے تاں چوک سندیلے والی سائیڈ تے رادھن یا ساݙے دیہات وچ رادھن۔ ایں روڈ تے میں پہلی دفعہ ݙیہدا پیاں کہ گاجراں رادھیاں پن۔ تے اے رادھا پئے برسین، برسین دے وچ ہوندے ساڳ، اے جیڑھے پیلے پیلے پھل ہوندے نا برسین دے، اے ہوندے ساڳ۔ لیکن میں کوئی ݙٹھے کائنی۔ تے میری اپݨی آواز ذرا ہے خراب تھیا پئے، آواز خراب ہے، خان کا آواز خراب ہو گیا ہے۔ زکام نے، پتہ نہیں اتنا زکام کتھوں ہے، اتنا تاں دماغ ہی کائنی جتنا ٹشو خراب تھی ڳیا۔ خیر، ہݨ کجھ بہتر ہے۔ اللہ، ساݙا سفر ہی لمبا ہے، اللہ پاک اپݨی حفظ و امان رکھے، گھر تک کم سے کم بخار نہ آوے۔ تے ویسے اللہ کنے دعا ہے بخار آوے نا۔ ساݙے علاقے دا کامن سواریاں جیڑھے لوڈر ٹرالے استعمال تھیندن، ساݙے دیہات وچ وݙے وݙے ٹرالے ہوندن، او اے ہوندن جیڑھے اڳوں ویندے پن۔ اے ساݙے دیہات دے پرومیننٹ ٹرالے ہن۔ اے ٹرانسپورٹ یا لاجسٹک جیڑھے سامان ہوندن، لوڈ ان لوڈ، اے سارے ٹرالے کریندن۔ انہیں ٹرالیں دا جیڑھا انجݨ ہوندے، او ہوندے موٹر سائیکل۔ تے پچھوں ولا ٹرالا لڳا ہوندا ہے، کنٹینر اے لدیندے کائنی، کھلا سامان لدیندے۔ تے نال ایݙو ساݙی مل ہے، اتھاں ڳنے شنے چلدن، اے ٹرالیاں بھریندیاں پن۔ میں ساݙا جیڑھا دیہات ہے نا، ماشاءاللہ، بڑا پاکستان دے زرعی جیڑھی آمدنی ہے نا، اوندے وچ ٻہوں وݙا رول ساݙے دیہات ہے۔ اچھا، مزے دی ڳالھ، تہاکوں اپݨے دیہات دا ناں ݙساں۔ ساݙے دیہات دا ناں ہے گرام بگڑاؤں۔ ولا ݙسݨا۔ گرام، کیا؟ گرام بگڑاؤں، گرام بگڑاؤں، اے ساݙا دیہات ہے۔ اندروں ولا چھوٹیاں چھوٹیاں وستیاں ہن، اے وی وستی، او وی وستی، موضع ایہو ہے۔ تے بڑا خوبصورت ہے، ولا ندی دے کنارے تے واقع ہے۔ ندی مطلب نالا، نہر۔ اے سامݨے ݙسدا پئے، اے ہے نالا، نہر۔ ایکوں آہدن کانڈ والی پل، ایں پل دا ناں ہے کانڈ والی پل۔ پتہ نہیں اتھاں کیڑھے کانڈ تھئے، اے پتہ کائنی، بہرحال ایندا ناں ہے کانڈ والی پل۔ تے اتھوں کنے مونڈکا ساݙے کنے 5 کلومیٹر دور ہے۔ اے حالی نالا واہندا کائنی پیا، جئیں ویلے واہندا پیا ہووے تاں بڑا ہی خوبصورت منظر ہوندے۔ پاݨی واہندا پیا ہوندے، اے بن جیڑھی ہے سرسبز تھئی پئی ہوندی ہے، ایݙو ساݙے دیہات ہن، کھیت ہن، چس آ ویندی ہے، یقین کرو، بڑا خوبصورت۔ کہیں زمانے اساں چریندے ہاسے منجھیں، ساݙے کنے منجھیں تاں کائنا ہوندن، منجھ ہوندی ہے ہک ادھ یا ہک ادھ ڳاؤں ہوندی ہے۔ تے ماشاءاللہ، اے ہے سئیں ساݙا دیہات۔ لڳدا پیا ہوسی اگر اے نہر واہندی پئی ہووے تاں دنیا دا خوبصورت دیہات، دنیا دا خوبصورت علاقہ جیڑھا ہے نا، پاکستان دا خوبصورت، مطلب پنجاب ہے، ساؤتھ پنجاب دا خوبصورت، اے گرام بگڑاؤں ہے۔ کݙاہیں تساں سرچ کراہے گوگل تے بگڑاؤں یا سوشل میڈیا تے، نہ ملسی، کیونکہ نایاب ہے، خوبصورت ہے، لکیا پئے، کوئی کہیں کوں کائنی ݙسیندا۔ بس ہکو قصیدہ پڑھیندے، مظفر ڳڑھ، جیڑھا پچھے اساں آہدے مظفر ڳڑھ نے، لیکن ساݙا دیہات ہے۔ ساݙے دیہات تے گاجراں تھیندن، انب تھیندن، کھڄیاں تھیندن، کپاہ تھیندی ہے، گندم تھیندی ہے، ڳنا تھیندے، بھنڈی تھیندی ہے۔ اے بڑا کٹیج کے تھیندے۔ اے سارا منظر ہے، تساں ݙیکھو، جئیں ویلے بہار آسی، ایݙو نالا واہندا پیا ہوسی، ایݙو سرسبز کھیت ہوسن۔ کیا بات ہے۔ اے سامݨے ݙاند ریڑھی ہے، چاچا ویندا پئے، ہوسن سارے ساݙے سونہیں۔ تے بس، ہݨ اساں ایندے پچھوں رکدے ہیں۔ ٻیا ساݙے کنے رستہ کوئی کائنی۔ اݙوں نوجوان آندا پئے، اساں سرائیکی اچ مذاق کروں نا، کھوتے ریڑھی کوں آہدے ہیں پراڈو چھکی ودے۔ اے جوان چھکی ودے پراڈو۔ تے ایہو جوان چھکی ودے ݙاند ریڑھی۔ اللہ خیر کرے۔ ماما رستہ ݙے چا۔ ہاں سئیں، اے ساݙا دیہات، لیکن خوبصورت ڳالھ ہے، ݙیکھو تساں روڈ ݙیکھو۔ بھنیا ترٹیا کائنی، بڑا خوبصورت کارپیٹ روڈ بݨیا پیا، الحمدللہ۔ تے اڳوں اے پل ہے، ایں پل کنے جیڑھی وستی شروع تھیندی ہے، ایندا ناں ہے بگڑاؤں۔ ول اڳوں اے گرام، اے مل کے بݨ ویندن گرام بگڑاؤں۔ تے خیر، ہݨ اساں اتھاں رکیسوں، امید ہے ساݙے سردار صاحب وی آئے ٻیٹھے ہوسن۔ اتھاں کنے انہیں کنوں پک کریندے ہیں تے سائیڈ تے لیندے ہیں تاکہ ٻال جو نال ہن تنگی نہ تھیوے، پریشانی کوئی نہ تھیوے۔ آئے کائنی میکوں لڳدے۔ آون ہا تے ہݨ تک گاڑی دے نیڑے آ ڳیا ہونا۔ کال کریندے ہیں بھئی کتھاں پہنچن مارکا۔ بسم اللہ۔ اے سئیں دیہات دا سٹائل ہے، اے ٹھاٹھا سݨدے پئے ہو نا، اے ٹھاٹھا ہے ٹیوب ویل دی، پیٹر چلدا پیا۔ تے پیٹر چلدا پیا، ولا ایویں میوزک چلدے پیا، ساری ساری رات، سارا سارا ݙینہہ۔ بندے کوں ٹیپ، ریڈیو یا گاݨے شاݨے چلاوݨ دی ضرورت نہیں پوندی۔ ماشاءاللہ۔ ٹھیک، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ سائیں، سردار صاحب کوں چا گھدے سے، اے پچھوں تشریف رکھی بیٹھے ہن۔ بڑا چنگا ٹائم گزارے نے۔ ہیں سائیں، کیویں گزرے ٹائم؟ چنگا گزرے، ݙاڈھا۔ کیا کریندے رہ ڳئے وے؟ ٹورے لیندے رہ ڳئے، رقبے پھردے رہ ڳئے۔ واہ واہ۔ وساکھیاں ݙیدھے رہ ڳئے۔ اے موسم ہے وساکھیں دی؟ جیا۔ کیڑھے ہن؟ اُٹھیں آلی؟ نہ۔ ہاں۔ ݙاندیں آلیاں۔ او ٻے، ریس یا گول چکر؟ گول چکر۔ کھوہ والی وساکھی؟ کھوہ والی۔ اچھا۔ کتھاں کتھاں ڳیا وے؟ سیالے ڳیا ہیں۔ اچھا۔ ٻئے ایݙے ڳیا ہیں، گرام شریف۔ اچھا۔ نیڑے نیڑے ہن کیا؟ ہاں، نیڑے نیڑے۔ پرے ہن کہ نہ؟ پرے آئی تے میں ݙتا پیا نہ کݙے دے اوݙے ونڄݨ دے۔ اچھا۔ محمد موسیٰ آئی، ریڑھیاں آلی دوڑ۔ اچھا، او ٻے ریڑھیاں والی؟ او کتھاں ہے محمد موسیٰ؟ مظفر ڳڑھ گریٹری دے نال ہے، جیڑھی ہسپتال بݨی کہ ترکی، اوندے پروں گریٹری نئیں؟ اچھا، ہاں، ہاں، ترکی والے ہسپتال دے نال۔ ہاں، او پروں اتھا ہے، جو پہلے۔ اچھا۔ چلو۔ ٻیا، طبیعت کیویں رہ ڳئی ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے۔ بالکل؟ بالکل، فٹ۔ اتھاں سارے دے مونجھ لہا گھدے وے یا؟ نہ، اے کیندے لہا گھدے سے۔ میں کئی دفعہ سردار صاحب اتھاں زیادہ ٹائم گزار ڳئن، ولا جلدی آوݨ دا ناں نہ چاہن۔ تاہوں پیشن دا ان کا پتا ہونا ہی پوے۔ کتی ݙیہاڑے لا ڳئے اتھاں؟ اتھاں مہینے کنے اتے لڳݨا میݙے ساتھ۔ ہاں، ہاں، مہینے کنے تاں زیادہ تھی ڳئے۔ ہاں، مہینے کنے اتے۔ اچھا، اے سئیں ساݙا چوک ہے، ایندا ناں ہے مونڈکا۔ اے ماشاءاللہ چھوٹا جیہاں قصبہ ہے۔ ݙیہدے پئے ہوسو چدھاروں چہل پہل، رونق۔ اے ساݙے دیہات دا تجارتی مرکز ہے، ایں چا سمجھو۔ تے مظفر ڳڑھ تے شاہ جمال دے درمیان اچ اے چھوٹا جیہاں قصبہ ہے، ایندا ناں ہے مونڈکا۔ ہݨ اے مونڈ کنے ہے، کتھ کنے ہے، ایندے ناں دا میکوں کائنی پتہ، بہرحال مونڈکا ہے۔ مونڈکا، مونڈکا ہی ہے۔ اچھا قصبہ ہے، اتھاں ہسپتال بھی ہے، ماشاءاللہ بازار بھی ہے، دکاندار بھی ہن، اور شہری وچ ہے۔ ہاں، شہری وچ، جیویں ہوندے چھوٹا جیہاں شہر، آبادی، ہر شے مل ویندی ہے الحمدللہ۔ اور مزے دی ڳالھ ہے، سستا شہر ہے مونڈکا۔ شاہ جمال کنے، مظفر ڳڑھ کنے، خان ڳڑھ کنے، ڈیرے غازی خان کنے، ملتان کنے بہت سستا ہے، کیونکہ چدھاروں لڳدن دیہات۔ تے دیہات والے جیڑھے اساں ہوندے ہیں نا، اساں 10 روپے کنج کے رکھی ودے ہوندے ہیں، بھئی ایندا کیا کرݨا ہے۔ اور دکاندار وی ہوں حساب نال او ریٹ رکھیندن تاکہ سارے گھن سڳن۔ ہݨ چھک کے رکھیسن تاں ولا کون گھندے؟ برانڈ اتھاں کائنی۔ برانڈ کیا ہوندن؟ مطلب کھاوݨ پیوݨ دے برانڈ تھی ڳئے، پاوݨ دے برانڈ تھی ڳئے، جتے شتے دے برانڈ تھی ڳئے، برانڈ اتھاں کائنی۔ ایندا مطلب پتہ کیا ہے؟ اساں آپ برانڈ ہیں، ساکوں برانڈ دی ضرورت کائنی۔ تے جیڑھا ساݙا مونڈکا ہے، پورا مونڈکا برانڈ ہے۔ اور مونڈکے جتنا دکاناں ہن، اے ساریاں دا ساریاں برانڈ ہن۔ لہٰذا اتھاں کوئی برانڈ آسی بھی سہی تاں فیل تھی ویسی، کیونکہ برانڈ ہن آپ خود، تے برانڈ والے برانڈ کیوں گھنسن؟ سدھی جہی ڳال، اساں برانڈڈ لوک ہیں، تے جیڑھا ساݙا دیسی سسٹم ہے، اوہی برانڈ ہے، اور اوکوں ای ترجیح ݙیوݨی چاہیدی ہے۔ باقی دنیا داری ہے، جے بندہ کہیں ویلے کاٹن شاٹن تے برانڈ شرانڈ والیاں جتیاں کپڑے پا گھندے، لیکن زیادہ تر کائنی۔ ترجیح ای ہے ولا اے بھی۔ خیر، اے سارا ایریا ساݙا سئیں دیہات ہے۔ اے کتھے کتھے وݙے وݙے جمپ ہی ہن، کھݙے ہن وݙے وݙے۔ اوندی وجہ ہے کہ نال ڳنے والی مل ہے۔ تے اللہ انہاں کوں ہدایت ݙیوے، بزنس کریندن، روڈ ہی بݨواون چا پیسے لا کے۔ اے انہاں کوں زحمت نہیں تھیندی۔ تے اے روڈ شاہ جمال کنے آندے، مونڈکے چوں تھیندا ہویا، اے سدھا ساکوں پڄیسی مظفر ڳڑھ۔ اساں مظفر ڳڑھ پہنچ ویسوں۔ مظفر ڳڑھ کنے اساں سدھے تھیسوں ملتان دو، ملتان کنے ولا سدھے تھیسوں اساں موٹر وے تے۔ اڳوں ولا ساݙا لمبا سفر شروع تھی ویسی۔ تے ساݙے علاقے اچ ایویں سمجھو رونق ہے، اے ݙیہدے پئے ہو ڳنے والیاں ٹرالیاں، اے ٹرالیاں بس رونق ہن۔ رہ ویسے سدا بہار، کیونکہ کماند دا سیزن ہے، جٹ شودے دی ساری روزی روٹی ہے۔ او تاں شادیاں تے قرضے تے خریداری تے لین دین سارا کجھ ہیندے آسرے رکھی کھڑا ہوندے۔ کماند وکسی تے ولا پورا کریسوں۔ جیویں ساݙی مظفر ڳڑھ خان ڳڑھ والی پٹی ہے، او آہدن امبیں دا باغ وکسی تے ولا لین دین سدھے کریسوں۔ تے اتھوں والے ساݙے مارکا آہدن کماند وکسی تے لین دین سدھے کریسوں۔ خیر، ماشاءاللہ۔ او کیا رادھا پئے؟ گندم۔ کیا رادھا پئے؟ گندم مراٹ۔ اچھا، گندم مراٹ رادھی پئی، ماشاءاللہ۔ کݨک رادھی پئی، کݨک۔ نکا جیہاں جوان سپرے ہی کریندا ودے۔ بٹھے لگے میں۔ ہاں۔ تے ڳنے والے ٹرالے رونق ٻدھی ودن۔ ایہے جیہاں اڳوں 10، 15، 20 ٹکریاں تاں گھنٹہ ساکوں ہیں روڈ تے لڳسی مظفر ڳڑھ ویندے ہوئے۔ ہک تاں انہاں دا لوڈ بہوں زیادہ ہوندے، ولا انہاں دے نال جتنا تھی سڳے بندہ جلدی جلدی گزر ونڄے، کیونکہ انہاں دے ڳنے کھسکدے، سلپ تھیندے ٹائم نہیں لیندے۔ جاں ݙو ڳنے جو کھسکن، پوری ریڑھی، ٹرالی رڑھی ویندی۔ تے کجھ ساݙے نوجوان ایسے ودے ہوندن عقل مند، چلدی ہوئی ٹرالی چوں ڳنے چھکیندن۔ تے اوندی وجہ کنے بہت نقصان تھیندے۔ ݙو ترائے ڳنے جو چھکیندن، او جیڑھی لانہہ ٻدھی کھڑی ہوندی ہے، رسی ٻدھی کھڑی ہوندی ہے، او ڈھلی تھی ویندی ہے۔ جوں ہی ڈھلی تھیندی ہے، کتھے ہی جمپ لڳا، ڳنے کھسکے، او سارا دا سارا مال ہکی سائیڈ تے تھیا ویندے، تے ڳنے تلے، ٹرالی شودی کلٹی تھیندے۔ اے ہن ساݙی ڈڈو بس۔ اے جیڑھی ویندی پئی، ایکوں اساں سݙیندے ہیں ڈڈو بس۔ ایندے تے بڑا سفر کیتے۔ سکول ویندے ہاسے، اتھے مونڈکے آندے ہاسے، سائیکل کھڑیندے ہاسے، ڈڈو بس تے چڑھدے ہاسے۔ شدید دھند تے پالے اچ خاص کر، اور ٻلھیندے چھت تے ہن۔ تے ولا سردیاں اچ اتے چھت تے ٻہہ کے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا دا سواد لے منڈیا، او والی فیلنگز آندیاں ہن۔ چس آوندی۔ خیر، سارا سفر ہے۔ اڳوں ولا ٻئے پوائنٹ تے رکدے ہیں تے میں تہاکوں اڳوں مزید بھی ݙسینداں۔ اڄ تساں میݙے نال رہ ونڄو۔ خیر نال اٹھ وی ودن ساݙے علاقے۔ میں تہاکوں آکھے نہیں، ساݙے دیہات تہاکوں ہر شے ملسی، صحرا، ڈیزرٹ، شہر، قصبہ، دکاناں۔ بس ہیں ڳالھ میں آہدا پیا ہامی، ساݙے ساؤتھ پنجاب تے سرائیکی وسیب دا جیڑھا خوبصورت ترین شہر ہے، او علاقہ ہے، دیہات ہے، او ایہا ساݙی پٹی ہے، شاہ جمال کنے رکھ مظفر ڳڑھ تک۔ اے جیڑھی سرزمین ہے نا، اے سونا اڳلیندی۔ پاکستان دا جیڑھا مٹھا ترین گاجر ہے، گاجر، چوک سندیلے دی گاجر مشہور ہے، او وی ساݙے دیہات ہے تھیندے۔ ٻیا تاں کیا ہووے؟ اڳوں کݙی آ شے۔ اے کیا ہے سائیں؟ اے ہے سرمی، ایویں؟ ایندا بݨدے تیل۔ تے اگر پہلے کپ گھنو، ولا کیا بݨدے؟ ساڳ۔ ہاں، ساڳ وی بݨدے۔ ہاں، ساڳ وی بݨدے تے تیل وی بݨدے۔ تیل ابا مٹھا یا کوڑا؟ مٹھا۔ اچھا، سرمی والا تیل، ہاں، مٹھا تیل۔ کوڑا تیل اسوں دا ہوندے۔ اسوں۔ چلو، ٹھیک ہے۔ اچھا سائیں، اساں خیر نال آ ڳئے ہیں ملتان موٹر وے تے۔ ہݨ چڑھدے پئے ہیں۔ میݙی گݙی ایسی سیٹنگ تھئی ہوئی ہے، ایندی پرچی شرچی کائنی ہوندی۔ بس میں ٹپو جو سہی، گیٹ کھول لیندے۔ اے ہݨ اساں آندے پئے ہیں جی۔ ہاں، ݙٹھے وے؟ نہ تے موٹر وے تے شامل تھیوو نا، پرچی کٹاوݨی پوندی ہے۔ تے اتھاں پرچی والا میݙی گاڑی دا سسٹم کائنی، میں اپݨا سسٹم کرائی ودا۔ جوں ہی میݙی گݙی داخل تھیندی ہے، او نمبر پڑھ گھندے نے، بھئی امتیاز صاحب دی گݙی آندی پئی ہے۔ اڳوں والا جیڑھا پھٹا ہے، او چپ ویندے۔ اے ہوندے سسٹم۔ بندہ بس تھوڑا جیہا، ہݨ ایندے وچ میݙا کوئی کمال کائنی، اے انہیں کمپیوٹرائز کیتا ہویا۔ تے جیڑھا بندہ اپݨی گاڑی کوں وچ نا شامل کر کھڑاوے، اوندی گݙی پرچی فری ویندی ہے۔ بس اوکوں کوئی رکیندا شکیندا نہیں، نہ ٹوکن، نہ کشا، نہ، بس او جوں ہی آسی ویسی پئی۔ ݙیکھ گھنو دنیا کتھاں ترقی کر گھدی ہے۔ تے خیر، ویندے پئے ہیں اسلام آباد۔ اڄ سارا سفر تہاݙے کٹھے، جتھاں جتھاں رکسوں، جتھاں جتھاں ویسوں، جتھاں جتھاں ہوسوں، تہاݙے نال شیئر کریندے رہ ویسوں۔ اے ساری موٹر وے، اتھاں ہک سپیڈ تے ونڄو پئے، ونڄو پئے، نہ بندہ نہ بندے دی ذات، بس پورا روڈ خالی۔ کتھاں ہی مٹھا تھیوو تھیوو، نہ تے 100، 120 تے آرام نال ونڄو پئے، تساں 5-6 گھنٹے اچ اسلام آباد پہنچ ویسو۔ اے ہے موٹر وے۔ اڳوں ولا کہیں تھاں رکدے ہیں، چاہ شاہ پیسوں ولا تہاݙے نال گپ شپ لیسوں۔ موٹر وے تے 3-4 گھنٹے سفر کرݨ دے بعد فائنلی ہک مقام آ ڳئے، اوندا ناں ہے سیال موڑ قیام و طعام۔ مطلب اتھاں تساں قیام وی کرو تے طعام وی کرو۔ طعام کیا ہوندے؟ ٹکر پاݨی۔ تے مطعم ہوندے نے اتھاں، مطلب ہوٹل ہوندے نے، اتھاں اساں کھاݨا وغیرہ کھا سڳدے ہیں۔ تے ہݨ ٹائم تھیندا پئے 9 وڄ کے 15 منٹ، سوا 9۔ تے صاف ظاہر ہے بکھ لڳی ہے، ڈنر وی کرݨا ہے، لیکن سفر وچ بندہ روٹی تے نہیں کھا سڳدا۔ فاسٹ فوڈ ڈبہ روٹیاں دا نا، ولا موٹے تھی ویسوں، گوشت موشت کھاسوں۔ گوشت نے کوئی چکن شکن۔ ابا جی جاڳدے پن، سم ڳئن؟ ابا جی ٻیٹھن۔ ابا جی ٻیٹھن۔ کیا کھاسو سائیں، برگر یا چکن پیس؟ چکن پیس کھاسوں۔ چکن پیس کھاسو، ٹھیک ہے سائیں، اساں تہاݙے واسطے چکن پیس ڳلیندے ہیں۔ اے سائیں آ ڳئے اساں سیال موڑ۔ اے کھلا پئے توڑا۔ اے کھلا پئے درمیان والا۔ الحمدللہ سائیں، اسلام آباد خیر نال پہنچ آئے ہیں، ہک لمبے سفر دے بعد۔ ایویں سمجھو ساکوں ڈیرہ غازی خان چوں نکتے ہوئے ہݨ ستواں گھنٹہ چلدا پئے۔ اٹھویں گھنٹے، سوری، 7 گھنٹے تھی ڳئے، اٹھویں گھنٹے چ ہݨ داخل تھیندے پئے۔ تے اے ہے سائیں سارا اسلام آباد۔ خیر نال اساں انٹر تھی ڳئے ہیں۔ اے موٹر وے توں لہسوں۔ اے اڳوں تہاکوں ݙسدے پن ساوے رتے بورڈ۔ تے امتیاز صاحب دی گاڑی ہمیشہ ساوے بورڈ کنے چلدی ہے۔ رتے بورڈ نال ساݙا کوئی واسطہ کائنی، اساں چلدے ہیں ساوے بورڈ کنے۔ تے اے بس اے ڳیا۔ اے رتے بورڈ والے شودے سارے پیسے ݙیندن۔ اے ساوے بورڈ والے جیڑھے ہوندن، اے بس خود اڳوں ٹپے ویندن۔ آٹومیٹک سسٹم ہے۔ آ جی، اساں آ ڳئے۔ اے جی ݙنڈا کھل ڳئے۔ اے ݙیکھو، اے ہوندے کو دا پاور، سمجھے کرو۔ ہݨ جیڑھے اسلام آباد اساں انٹر تھئے تے ولا اے آٹومیٹک پھٹیاں چپدیاں کھڑے۔ انہیں آکھیا امتیاز بھرا ساݙا سرائیکی بھرا ہے، ولا جنوبی پنجاب کیا پورے پاکستان دا واحد سدھا سادہ بندہ ہے، پاکیزہ فریل او ہے، ولاگر ہے، لوڑ کائنی ہوندا۔ انہیں آکھیا ایکوں نا ایویں تساں ونڄا ݙتا کرو۔ تے اساں خیر نال ہݨ اسلام آباد وچ انٹر تھی ڳئے ہیں۔ راولپنڈی سمجھو، اے موٹر وے توں لتھے ہیں، راولپنڈی ہے، اور راولپنڈی دے پروں اسلام آباد ہے۔ تے خیر نال اے ہݨ اساں راولپنڈی وچ ہیں، ڳݨیندا سارا اسلام آباد ہے۔ راولپنڈی وچ ہیں، راولپنڈی کنے ولا اسلام آباد۔ میں اپݨا سڑکی لکھیساں کہ ہݨ اساں اسلام آباد ٹپ ڳئے ہیں۔ اتھاں باقاعدہ بورڈ لڳیا کھڑا ہوندا ہے، ویلکم ٹو اسلام آباد۔ تے اچھا، اکثر بندے آہدے ہن بھئی اسلام آباد، اسلام آباد کریندے وے۔ ہک بندہ کمنٹ کیتی پیا ہے، یار اساں غریب بندے ہیں، محنت کر کے اماں ابے کوں اتھاں گھن آئے ہیں سوہݨی جگہ۔ تے میں تاں تہاکوں خوشی نال ݙسیندا کہ ݙیکھو میں غریب بندہ تھی کے اپݨے اماں ابے کوں، فیملی کوں اسلام آباد گھن آیا، لہذا جیڑھے غریب ٻال ہن انہاں کوں چاہیدا ہے محنت کرن تے او وی اݙے آون۔ باقی ٻیا کوئی ڳالھ کائنی۔ اے ݙٹھے وے اسلام آباد، راولپنڈی۔ خیر نا، میں تاں سدھا ویندا پیا میں، پر بھلدا میں۔ اے ہݨ اساں ایویں سمجھو راولپنڈی لہہ ویسوں، ولا تھوڑے جہاں اڳوں ونڄ کے اسلام آباد اچ داخل تھی ویسوں۔ وݙا شہر، وݙے رولے، وݙیاں بلڈنگاں، دھوم دھڑکا، لیکن ساݙا جیڑھا گھر ہے، ساݙی جتھاں وسوں، اتھاں سکون ہوندا، اتھاں باہ رولا کائنی ہوندا۔ خاموشی، تہاکوں پتہ تے ہے، بحریہ اچ خاموشی ہوندی ہے۔ اکثر لوگ سمجھدے ہن بحریہ ٹاؤن، یار، او راولپنڈی اچ ہے، اسلام آباد ہے نہیں۔ اسلام آباد اچ جیڑھا بحریہ ہے نا، او بحریہ انکلیو ہے۔ جیڑھا بحریہ ٹاؤن ہے، او راولپنڈی اچ ہے۔ تے اساں بحریہ انکلیو وچ ہوندے ہیں، کیونکہ میرے ابا جی کوں بحریہ انکلیو پسند ہے۔ بحریہ ٹاؤن پسند کائنی، آہدے بحریہ ٹاؤن ہے نہیں، رپھڑ ہوندن، شور شرابہ، ایویں سمجھو شہر آئے ودے۔ تے بحریہ انکلیو ہے نا، بڑا سکون ہوندا ہے، لذت آندی ہے، مزہ آندا ہے۔ تے بحریہ چ ہیں، ابا جی پچھوں جاڳدے ٻیٹھے ہن، تہاکوں ݙکھیندے ہیں۔ سردار صاحب۔ جی۔ جاڳدے ٻیٹھے ہو یا کائنا؟ جاڳدے ٻیٹھے۔ بحریہ پسند ہے کائنا؟ بحریہ پسند ہے۔ کوئی خاص ڳالھ بحریہ دی جیڑھی تہاکوں زیادہ چنڳی لڳدی ہووے؟ بڑے اچھے لوک ہن اتھاں۔ لوگ، ہاں، لوگ ہی بڑے اچھے ہن۔ تہاݙے سارے بزرگیں نال یاری جو ہے نا؟ ہاں، یاری ہے، وݙا سکون ہے اتھاں۔ ہاں، سکون ہے۔ ابا جی سئیں سویرے سویرے واک تے ویندے ہوندے وے نا؟ سویرے سویرے واک ویندے پارک تے۔ اچھا۔ پارک وی ہے، ٹورا سرا نے بندہ یا کہ اچھے ہوندن۔ اچھا۔ ملدن، خلوص نال ملدن۔ ماشاءاللہ۔ ہاں۔ ابا جی سویرے سویرے اٹھدن، نماز پڑھ کے پارک وچ ویندن، اتھاں واک کریندن، واک کر کے ولا واپس آ کے ناشتہ کریندے وے نا؟ جی ہاں، واپس آ کے ناشتہ۔ واپس آ کے ناشتہ کریندے۔ ہݨ تساں سمجھدے ہو اسلام آباد دے شہری ہن تے اسلام آباد والا ناشتہ کریندے ہوسن؟ نہ، نہ، اے خان گڑھ والا ناشتہ کریندے، شاہ جمال والا۔ ایویں نہ سئیں؟ جی ہاں۔ ناشتے اچ کیا، کیندا ناشتہ کریندے ہوندے وے؟ کݙاہیں انڈے دا کر گھدا، کݙاہیں ݙہی چھولے۔ اچھا، اے تاں ٻہوں شہری ناشتہ تھی ڳیا نا؟ جی ہاں، بھائی۔ جیڑھا تساں اپݨا اصل ناشتہ کریندے وے، او ݙسو۔ اصل ناشتہ چاہ۔ جی ہاں۔ پاپے۔ چاہ تے پاپے۔ ہاں۔ اے ہے اصل ناشتہ۔ اے ابا جی ہݨیں ویسے ݙسیندے پئے، لیکن اصل انہاں دا ناشتہ ہے نا، چاہ دا کھیر نہ لاتھا ہووے تاں آدھن بس اڄ چس کائنی۔ پاپے ختم تھی ونڄن تاں آدھن بس، ایویں سمجھو گھر اچ اٹا کائنی، ایویں ہوندے اگر گھر اچ پاپے نہ ہوون تاں۔ چاہ تے پاپے سئیں انہاں دے مسٹ ہن، انہاں دا ناشتہ انہیں کو ہووے تے ولا ہر شے اوکے ہے۔ باقی بھاویں مٹن جو چڑھیا کھڑا ہووے تے ناشتے اچ پاپے کائنی نا، ایویں سمجھو ولا کوئی خدمت کائنی تھیندی پئی۔ تے اساں ابا جی واسطے پاپے گھن کے آئے ڈیرہ غازی خان چوں۔ ڈیرہ غازی خان وچ جیڑھے پاپے نا انہیں سونف شونف لاچاں، تے او اساں ہمیشہ جئیں ویلے دیرے چوں آندے ہیں، ساکوں ہک کاٹن گفٹ ملدے۔ ابا جی دے جیڑھے سیݨ ہن اوہے ݙیندن۔ میں آکھے ݙس ݙیواں، سارا کریڈٹ میکوں نہ ونڄے۔ تے ابا جی کجھ عرصہ تے کھاندن دیرے دے پاپے، ولا کے ولا آندن او اپݨے اسلام آباد والے پاپے۔ تے اساں اتنا شوقین لوگ ہیں، تساں اے ݙیکھو، اساں پاپے ہی دیرے چوں گھن ڄلے ہیں۔ ہر شے ساکوں وسیب دی پسند ہے، بس راہندے اتھاں ہیں، او وی چنڳا بھلا مجبور ہیں، تہاکوں پتہ ہے، ہک الگ جگہ تے رہݨ، الگ سائیڈ تے چنڳے بھلے مسئلے ہوندن۔ انٹرنیٹ تھی ڳیا، بجلی تھی ڳئی، سیکیورٹی دے مسائل تھی ڳئے، چنڳے بھلے چیزاں انہاں ولا کرݨا پوندا، لیکن پسند ساکوں وسیب ہے۔ اے او وسیب ہے جیکوں ݙکھاوݨ واسطے میں پریتم والے کنے ویڈیو سٹارٹ کیتی تے راولپنڈی دے روڈیں تے اساں ودے ہیں۔ 8 گھنٹے تھی ڳئے نیں، او وسیب چلدا پیا۔ اڳوں تساں آپ سمجھو ساکوں کتنا پیارا ہے۔ خیر، اڳوں اسلام آباد انٹر تے آؤ، تہاکوں اسلام آباد ݙکھیندے ہیں۔ بند کر اڳوں اسلام آباد سٹارٹ۔ الحمدللہ سئیں اسلام آباد آ ڳئے ہیں۔ اے سامݨے جیڑھا ہے، اے سارا اسلام آباد ہے۔ اے سدھا روڈ ویندے وے تہاݙے پارلیمنٹ دو، تے ایݙو والا ویندے ساݙی وستی دو۔ اے تلے ہے انڈر پاس، ایکوں اساں سݙیندے ہیں راول انڈر پاس۔ تے اتھوں ایویں تلوں روڈ ݙیکھو، اتنا ترقی ہے، اتوں روڈ، تلوں روڈ، سڄے روڈ، کھٻے روڈ۔ تے ساݙے پاسے اݙے دیہات اچ یا مظفر گڑھ، شاہ جمال یا دیرے ہک روڈ ہوندے، شودا اوہی روندا پیا ہوندے، سارے اوندے اتے چلدے۔ ہݨ اے جیڑھی دیواراں ݙیہدے پئے وے، سڄے روڈ ہے، کھٻے روڈ ہے، ادھ اچ روڈ ہے، اتوں ہی روڈ ہے، روڈ ہی روڈ ہے، اتھاں تے روڈیں دی اڳلے کر ݙتی ہے بارش۔ ہݨ وچوں جیڑھا اسلام آباد دا ہے نا، پاکستان دا ہی تھی ڳیا وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب، ہݨ او آکھے سئیں اسلام آباد دے کجھ جگہیں تے نا اشارے لڳے کھڑے ہوندن، ٹریفک رک ویندی ہے، 5-10 منٹ اشارہ چلدے تے ولا ویندی ہے۔ او آکھے سارے روڈ بھنو، ہݨ ٻئے بݨاؤ، کتھائیں ٹریفک نہ رکے۔ بندہ اسلام آباد جو داخل تھیوے، جݙے مرضی موڑی ونڄے، اڳوں رش نہیں آوݨا چاہیدا، گݙیاں سدھیاں ونڄن۔ اے ہے اسلام آباد، اتنا چھکی پن۔ تے جیویں اسلام آباد کھلا ہے، سہولت ہے، خوبصورت ہے، پیسے اوویں کھاندے کو تا۔ اگر ایں چا سمجھو کہ بندہ 2-3 لکھ مہینہ کماندا ہووے تو شاید اسلام آباد نہیں گزار سکدا فیملی نال، او خالی والی تھی ویندے۔ خیر، ساݙا اڄݨ ہی سفر جاری ہے۔ ساݙی وستی اے اڳوں اے چک شہزاد ہے، چک شہزاد کنے، کیا آکھسوں، ابھے تے ولا تھوڑا جیہاں سفر ہے، ولا اڳوں ساݙی وستی شروع تھیندی ہے۔ خیر، پہلے ہک وستی آسی، بڑی مشہور ہے، تساں اکثر اوندا ناں سݨدے وے، اوندا ناں ہے بنی گالا۔ پہلے آندے بنی گالا، بنی گالا دی سڑک، اوکوں کراس کر کے سامݨے بورڈ ݙسدا پئے، اگر نظر آوے، اے ہے بنی گالا۔ اے رستہ ویندے عمران خان دے گھر دو۔ مطلب ایندے کنے اڳوں جیڑھا ہے، پاکستان دا جیڑھا الرجی سینٹر ہے ٻہوں وݙا، او آندے، اوندے کنے اڳوں ہک ٻئی سڑک آندی ہے، او ویندی ہے ساݙی وستی دو۔ ݙو وستیاں کٹھے ایویں نالوں نال، ہک دا ناں ہے پارک ویو سٹی، ݙوجھی دا ناں ہے بحریہ انکلیو۔ تے اساں ونڄݨے بحریہ انکلیو۔ اے ویڈیو دے چکریں میں بورڈ نہ بھل ونڄاں۔ میکوں بورڈ ݙیکھ نہ آیا تے کائنی۔ نہ، نہ، ہالی کائنی آیا۔ تے پاکستان اچ اکثر جیڑھے دمے والے ہوندن یا جیڑھے مسائل ہن، جیڑھا پاکستان دا وݙا ہسپتال ہے الرجی والا نا، او وی اتھائیں ہے ہیں روڈ تے۔ کݙاں تہاݙا چکر لڳے، اللہ پاک تہاکوں صحت ݙیوے، ویسے کݙاں چکر لڳے، اتھاں آئے ودے ہو تے ولا یاد کر گھنسو، ایں ہسپتال دے پروں جیڑھی وستی ہے، او امتیاز بھرا دی ہے۔ تساں اݙے ہی آ سڳدے وے۔ ہاں، ایندا ناں ہے CNARCH۔ ہیں؟ سوری، اے کوئی غلط بورڈ ہے، بھئی میں پڑھ ڳیا۔ خیر، اڳوں ساݙا بورڈ آوݨ والا، میں تہاکوں اپݨا بورڈ ݙکھینداں۔ تے ݙیکھو، اے زندگی ہے، امتیاز بھرا شودے میں گھومدے پھردے ودا۔ بس اللہ پاک صحت ݙتی رکھے، پیٹرول دے پیسے ݙتی رکھے، تے کھاوݨ دا تازہ رزق ہی ݙتی رکھے۔ بے شک فجر دا نہ ہووے، ہݨ دا ہووے، تازہ ہووے، حلال دا ہووے، اساں خوش ہیں خدا، ساکوں محل تے ماڑیاں نال کوئی واسطہ کائنی۔ ہاں سائیں، ہاں ٹھیک ہے۔ وفاقی اردو یونیورسٹی وی ساݙی وستی دے نال ہے۔ اے آ ڳئے سئیں روڈ۔ اے سئیں ہݨ اساں اتھوں مڑسوں۔ بلے بلے۔ پارک ویو سٹی۔ اے ہݨ جیڑھا روڈ ویندے نا، اے روڈ ویندے سدھا، ایکوں آہدن جناح ایونیو روڈ آہدن، پتہ نہیں کیا۔ ویسے مشہور کری روڈ ہے۔ اے کری روڈ ہے۔ اے سدھا ویندے کتھاں؟ پارک ویو تے نال بحریہ انکلیو۔ تے ایہو روڈ ویندے وفاقی اردو یونیورسٹی جیڑھی ہے نا پاکستان دی، تے اسلام آباد جیڑھی ہے، او ایݙوں نال ہے۔ ایݙوں وفاقی اردو یونیورسٹی ہے تے پروں ساݙی وستی ہے، ایویں نالوں نال ہے۔ تے انہاں کنے پہلے اے چوک آندے، ایکوں کری سٹاپ آہدن، پتہ نہیں کیا آہدن۔ میں اتنا ٹردا پھردا کائنی، پر ایں وجہ کنے میکوں یاد کائنی۔ لیکن نال ہے اتھاں ہک نیو مال ہے کالونی، ناں اوندا ہے نیو مال۔ تے اتھاں چھوٹے بھرا دا گھر ہے، مقدر عباس صاحب دا۔ تے اتھاں وی چکر لڳدا رہیا ہوندے۔ اور جیویں آہدن نا، اساں تھوڑا جیہاں سدھے سادے بندے ہیں، کم کار جیڑھا ہوندے نا، چھور چھٹ کر کے رہندے۔ ایں وجہ کنے پتہ کائنی ہوندا۔ ہاں، ساݙے کنے وستی دا چپا چپا پچھ گھنو۔ مظفر گڑھ کنے ونڄو اڳوں منڈے تے، ولا خان گڑھ، ولا لوہار والا، گل والا، سلمان والا، سلیم چوک، کھوکھرے ونڄو پئے، کانجوال تے ونڄو پئے، بھاویں جتھاں ونڄو پئے، چپے چپے دا۔ ایݙوں ڈیرہ غازی خان کنے، کوٹ چھٹے ونڄو، پیگاہ تے اڳتے جے تک ونڄو پئے، درخواست جمال خان تک، بدرو تک، 14 والی پل تک، 23 والی پل تک، ہر شے دا پتہ، ہر شے دا پتہ۔ اتھوں دا پتہ کائنی، اتھوں دا موٹی موٹی جاہ دا پتہ ہے۔ یا اگر جیں دا پتہ نہ ہووے، اسلام آباد ہک سوہݨی شے اے وی ہے کہ کتھیں تساں ونڄݨے تاں روڈ نہ پچھو، تساں موبائل کنے پچھو، موبائل تہاکوں سدھا گھن ویسی۔ کیا کرو؟ تساں لاؤ، او لاؤ، کیا آہدن یار، جیڑھا نقشہ ہوندے، میپ۔ ہاں، میپ دے اتے تساں ونڄ کے اوں جاہ کوں سرچ کرو، لوکیشن لاؤ، سدھا تہاکوں توڑ ٹھکاݨے تے گھن ویسی، غلط کائنا گھن ویسی۔ وستی لوکیشن لا نہیں سڳدے، اپݨے علاقے لوکیشن لاؤ، کتھیں ونڄ پڄیندے۔ ہک دفعہ میکوں یار ملݨ آندا پیا ہئی، نوید بودلہ صاحب، میں ہامی گرام بگڑاؤں۔ آکھے سئیں میکوں لوکیشن سینڈ کریں، میکوں سمجھ نہیں آندی پئی۔ میں آکھیا ٹھیک ہے، میں لوکیشن سینڈ کیتی ہے میں گرام بگڑاؤں دی۔ او ونڄ کھڑے شاہ جمال دے پروں داݨی، او جی گوگل لوکیشن اوکوں گھن ڳئے۔ آپ تساں سمجھ ویندو کہ گوگل کیویں کم کریندے۔ ایں چا سمجھو، جتھوں میݙے کنے آوݨا ہے، اوندے کنے کوئی 10 کلومیٹر شودا پرتے سفر کر ڳئے۔ اوندے کنے ہونڈا سوک ہئی، چھک مارے سی۔ تے ولا میں اوکوں واپس سݙوایا۔ یار ہے میرا جگری، اوں ویلے میݙے کنے گاڑی شاڑی کائنا ہوندی ہئی۔ میں دیہات آنا میں، تے ولا میکوں چا پڄا میݙے یار کریندے۔ تے اوں ویلے بودلہ صاحب دی سوک ہئی، اساں ایویں خالی ہاسے۔ ولا میں اوکوں آہدا، او اکثر چا ہی ویندا ہئی، پڄا ہی ویندا ہئی، یا میں اوندی گاڑی چھک کے دیہات چکر لا گھندا میں۔ اے ݙیکھو، اللہ پاک اپݨی وی ݙے ݙیندے۔ کائنا ہئی تے شکر الحمدللہ، ݙتی ہس تے شکر الحمدللہ، اڳوں جیڑھے حالات آسن تے ولا اے شکر الحمدللہ۔ بس ہووے حلال دی، تھوڑی ہووے، درہے ہووے، او ساریاں کنے زیادہ چنڳی ہے۔ تے سارا سفر ساݙا ویندا پئے جی ساݙی وستی دو، چنڳا بھلا سفر ہے۔ اتھاں گاڑیاں نہ ہوون تاں بندہ گزارہ ہی کائنی۔ ہک وستی کنے ٻئی وستی تک ونڄو، پورے سورے تھی پوندے۔ تے خیر، اے پہاڑی روڈ ہن، گھڑیاں سدھے سدھے پئے ہوندن، لیکن گاڑیاں دا زور لڳدا پیا ہوندا ہے۔ جھاں، جھاں، جھاں۔ ہاں، اتھاں ہݨ نویں ڳالھ ہے، ساݙے اتھاں ݙو وستیاں ہن، ہک پارک ویو سٹی تے ݙوجھی ہے بحریہ انکلیو۔ ہݨ تریجھی اتھاں آ ڳئی۔ ویسے تاں جاہ بڑی سوہݨی ہے، اتھاں سڄے کھٻے نا درخت ہن، اے او، ایویں ساوا کبا ہے۔ تے ہݨ سݨیاسے او ہر شے فنا فلا تھیندی ویندی ہے، کریناں مریناں آ ڳئن۔ او سݨیاسے بھئی اتھاں DHA آندا پئے۔ تے کجھ لوگ جیڑھے نیچر نال لو کریندن، او شودے پریشان ہن، بھئی کیا یار، جیڑھی سوہݨی جاہ ہووے، اوکوں تہس نہس کر کے کالونی بݨا ݙیندن۔ تے جیڑھے تھوڑا جیہاں ڈیولپمنٹ پسند کریندن، او خوش ہن، کیا یار، اے روڈ تاں بڑا سوہݨا بݨ ڳئے۔ مطلب، کیویں سوہݨا بݨ ڳئے، بھئی ایݙوں پارک ویو سٹی ہوسی، ایݙوں بحریہ ہوسی، اور اے سارا ہوسی DHA۔ مطلب، تہاݙا بھرا سال کھن بعد جو آسی ویسی ہوسی، DHA اچ داخل تھیسی۔ تے کتھاں ونڄ نکلسی؟ بحریہ انکلیو۔ تے کہیں وار میں ݙینہہ دا ہی تاں چکر کریساں، بلکہ میری گاڑی دا نا، اے ݙسدا پیا ہوسی، بلکہ چنڳا سسٹم ہے، میں اڄ تک استعمال کائنی کیتا۔ اے ݙے، میں بٹن جو کھولو، اے میں بلکہ تہاکوں کھول کے ݙکھینداں، اے ݙیکھو، اے شیشہ کھلیا ویندے، شپ شپ دی آواز آندی پئی ہوسی، ہوا دی آواز، ہائے ہائے ہائے، ٹھڈی ٹھڈی ہوا ہے۔ تے بند کر ݙیو، ٹھڈی ہوا زیادہ ہے۔ اسلام آباد دی ہوا۔ تے گاڑی تے میرا ٹمپریچر ݙسدا پئے، او ہے 7 سینٹی گریڈ۔ اوئے ہوئے ہوئے، 7۔ 0 یا 1 دے اتے پاݨی برف بݨ ویندے، 7 سینٹی گریڈ ہے اتھاں ٹمپریچر۔ تے خیر، میں ݙسیندا پیاں کہ ایں شیشے کنے نا، کہیں وار میں ٻاہروں نکل کے ویڈیو بݨیساں، تہاکوں سارے نظارے ݙکھیساں، چس آ ویسی۔ عباس خان دی منت کریسوں بھئی توں گاڑی چلا یا میں گاڑی چلیندا، توں اتھوں نکل کھڑ اتوں کنے، موبائل چا کھڑ تے سارا ریکارڈ کر، ریکارڈ کر کے ولا ویڈیو اپلوڈ کریسوں، ولا تہاکوں پتہ لڳسی یار کتنا سوہݨا علاقہ ہے۔ بس بس بس۔ سارے علاقے سوہݨے زیادہ ہن۔ اتھاں اے ہے کہ اتھاں سہولتاں ہن، ولا ٹھڈا ہے۔ بس اللہ پاک دی ونڈ ہے۔ کتھیں ریت سوہݨی ہے، کتھیں دریا سوہݨے ہن، کتھیں گنے دے کماد سوہݨے ہن، کتھیں امبیں دے باغ سوہݨے ہن، کتھیں اے پہاڑ سوہݨے ہن۔ تے موبائل دے اتے میں سوہݨا۔ کم دی ڳالھ ہے نا، ایندے اتے لازمی کمنٹ کریسو کہ واقعی موبائل دے اتے میں سوہݨا لڳدا۔ مطلب موبائل جلے تساں استعمال کریندے ٻیٹھے ہو تے میں آ وینداں، ول تساں آکھیا کرو، "رک ونڄو، رک ونڄو، سوہݨی ویڈیو آ ڳئی ہے۔" موبائل دے اتے میں سوہݨا۔ خیر، اے ہݨ سامݨے تہاکوں ݙکھیندے ہیں، اے ہݨ ساݙی وستی دا بورڈ شروع تھی ڳیا۔ ہݨ میں تہاکوں اپݨی وستی ݙکھیساں۔ اے یار، ایں بورڈ کوں نا ذرا زوم کریں، نظر آندے؟ اے بورڈ نظر آندا پئے جی، بحریہ انکلیو اسلام آباد۔ ہاں، اے ہݨ ݙیکھو، ساری وستی دا روڈ ہے۔ ماشاءاللہ کتنا کھلا ہے۔ اے ہک لائن ݙوجھی گاڑی دی، ہک گاڑی دی، اے ݙوجھی لائن، اے ولا سئیں میرے خواک، اے تریجھی لائن۔ اے سمجھو ایندا جیڑھا روڈ ہے، ترائے روڈ ہک سائیڈ دے، ترائے روڈ ٻئی سائیڈ دے۔ مطلب اتنا کھلا روڈ ہے، اے صرف وستی دا روڈ ہے، چیک کرو۔ تے ساݙے پاسے، ساݙے جیڑھے اتھوں دے بڑے نالائق لوگ ہن، او ایندا ادھا مین بݨا رہندن۔ او ساݙا کراچی والا روڈ پئے نا مین، بھاویں ایݙو راجن پور والا تے ایݙو علی پور والا ہے۔ مین تے اے ݙو سڑکاں ہن پوریاں سوریاں، ہک پاسوں ونڄ سڳدے، ہک پاسوں آ سڳدے۔ کراچی دا مین شہر ہے۔ سمجھ نہیں آندی، پتہ نہیں کیا کر رہندن۔ اے پرائیویٹ لوگ ہن، اتنا کھلے کھلے روڈ بݨا رہندن۔ تے جنہیں کنے حکومتی خزانہ ہن، انہیں کنے ہکڑے روڈ ہی صحیح نہیں لڳدے۔ او سنگل جو بݨاون اوترے، ہاں، او سنگل جو بݨاون اوترے، درمیان اچ ݙنڈے جو لا ݙیون، یا بتیاں لا ݙیون، یا کوئی پھیکریاں شیکریاں لا ݙیون، ولا ای تمیز نال ویسن پئے۔ ہکو روڈ ہوندے، او کہیں کھاتے دا نہیں ہوندا۔ تے لیکن ساݙے لوگ سوہݨے ہن، دل دے سوہݨے ہن۔ ہائے وے، اے ڄݨ میں اپݨی وستی دے روڈ تے وداں۔ اے ݙیکھو، اگر تہاکوں اپݨی وستی دا گیٹ ہی ݙکھیساں، ول اندر دا ماحول ہی ݙکھیساں۔ اڄ تے تساں میرے نال ماشاءاللہ تھک پئے ہوسو، پورا رستہ میرے نال رہ ڳئے وے۔ پریتم والے چوک، کنیرک، گرام بگڑاؤں، مونڈکا، مظفر گڑھ، ملتان، ولا سیال موڑ، بھیرہ، موٹر وے، ولا راولپنڈی، ولا اسلام آباد۔ تے ہݨ اساں آ ڳئے ہیں بحریہ انکلیو۔ اے روڈ ویندے سئیں وفاقی اردو یونیورسٹی توں، ݙسدا کنا پئے سئیں راہ تے۔ تے اے حالی تک میری وستی دا روڈ ہے۔ میری وستی دا روڈ ایجہا سوہݨا، اتھاں نکے ٻال آ ونڄن نا، اے بتیاں ݙیکھ ݙیکھ کے خوش تھی ویسن۔ کراں تساں میرے مہمان تھیوو تے فیملی دے کٹھے آؤ، اے بتیاں ݙیکھ ݙیکھ ٻال خوش تھی ویندن کہ اتنا سوہݨا روڈ ہے، بتیاں شتیاں لڳیاں پئن تے بڑا وی آئی پی سسٹم ہے۔ میں سوچیندا پیاں ہک ݙینہوار تے ݙینہہ دا نکل ونڄاں، تہاکوں اپݨی وستی ݙکھاواں، وستی ہے کیویں، میں کیڑھی وجہ کنیں اتھاں رہندا پیاں، پتہ تاں لڳے ولا مر کے کوں۔ تے اے تقریباً تقریباً اے ہݨ سارا جیڑھا روڈ ݙسدا پئے، اے ساری وستی دا روڈ ہے۔ اور ݙیکھو کتنا کھلا ہے۔ اے ہݨ آ ڳئے وستی دا اڳوں گیٹ، تے ٹائم تھیندا پئے تقریباً 12:30۔ ہݨ انٹر تھیندے ہیں خیر نال۔ چاچا سلام ہی کریسی۔ آہا۔ اے سئیں گیٹ ہے۔ السلام علیکم۔ اے جی ساری وستی ہے۔ سئیں ولا اے وستی ہے نا، اے موضع ہے، پورا موضع ہے۔ اے موضعے دا ناں ہے بحریہ انکلیو۔ ولا ساری جیڑھی وستی ہے، اوندا ناں ہے سیکٹر بی۔ اساں ہݨ اݙاہیں ویندے پئے۔ سوری، سیکٹر اے۔ اے ہݨ سارا جیڑھا اڳوں ہے نا، اے سیکٹر اے ہے۔ ہݨ میں ایندی ویڈیو ݙکھیناں، اے فلیش لائٹ بند کر کے نا، اڳوں دی ویڈیو ݙکھیناں، ایندی فلیش لائٹ بند تھیندی ہے۔ تساں ویڈیو بند کر کے۔ ٹھیک ہے۔ اے ہے سئیں بحریہ۔ ابا جی کیونکہ پہنچن تے ابا جی دے کیپسول ختم ہن۔ اے بحریہ دی ٻہوں اچھی فارمیسی ہے، اتھوں گھندے ابا جی دے کیپسول۔ ابا جی نیں صحت واسطے کھادی رہے ویندے نے۔ اے سائیں آ ڳئے۔ آؤ سائیں، بسم اللہ۔ ابا جی دی دوائی گھن گھدے سے، ہݨ اڳوں گھنݨے کھیر، کیونکہ ہݨ تے 12:30 تھیندے پئن، سویرے چاہ شاہ بݨاوݨی ہے۔ کھیر ہݨ گھن گھنوں، ولا سویرے کون گھن آسی؟ تے مل ویندے، اکثر مل ویندے۔ تے ہݨ اللہ کرے مل ونڄے۔ اوئے ہوئے، بڑا لمبا سفر یار، تساں تھک پئے وے، میں تھک پیاں۔ ابا جی، آئس کریم کھاسو؟ جی۔ آئس کریم کھاسو؟ ہاں، کھاسو۔ وعلیکم السلام جی، آئس کریم ہے؟ جی سر۔ اچھا، دودھ ہے؟ دودھ بھی ہے سر۔ ہاں، 1 لیٹر دودھ لا دیں۔ 1 لیٹر دودھ؟ ہاں جی، میں پیسے آپ کو دے دیتا ہوں، پھر بقایا ہو تو لیتے اور ہیں۔ آئس کریم کون سی؟ آئس کریم تو نہیں کھانی یار، سردی ہے۔ بعد میں کھائیں۔ باٹل لائی بنا آئس کریم۔ اچھا جی۔ بنا لا تو نہیں۔ ایک لیٹر دودھ لیتے ہیں۔ ابا جی، میں کہ تساں آکھسو نہیں کھاوݨی، تساں آکھے کھاوݨی ہے۔ بھلا میں کو یاد ہے، سردی ہے۔ سردی ہو، میں آئس کریم۔ نہیں، تساں تے ہاں کر ݙتی ہے، تے ولا سردی ہے، سویرے زکام تھی ونڄے، اڳے میں بھوڳیندا ودا۔ خیر نال، اسی کھیر گھن گھدے سے، دودھ کھیر گھن گھدے سے، ہݨ اساں ویندے پئے گھر۔ بس اڄ پہنچ ڳئے، گھر ونڄݨ ہالی باقی ہے۔ تے بسم اللہ۔ ہک تے گاݙی شودی تھکی ودی ہے، اتنا وزن ہے، چار پنج، چار بندے اساں ٻیٹھے ہیں۔ تے چار بندے دا سامان ہے، آپ سوچو کہ جتنا، ݙو گنے دے گٹو ہیں۔ گنے کتھوں آنے وے بوا؟ گنے ہک مزیرے ݙتے نے، ہک عثمان کو رہی ݙے چھوڑن اختر۔ اچھا، ہک ساݙے اے تہاݙے گنے جیڑھے رتے گٹو ہیں تہاݙے، ہک تہاݙے چھوڑن، عباس دے مزیرے پچا ڳئے۔ نہیں بوا، اساں مکس کریسوں، ادھے اوبے، ادھے اوبے، کیا پتہ اوبے زیادہ مٹھے ہوون۔ ہاں، اے جو کھاسو پتہ لڳ ویسی۔ ہاں، اساں مکس کریسوں ولا، ادھے اساں چیسوں، ہاں۔ ادھے عباس دے گھر، او مکس تھئے ہوئے۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ تاکہ پھکے پھکے تے مٹھے مٹھے ݙوہیں کٹھے کرسوں، ولا کوئی کولے کولے ہوسن۔ ہاں۔ کوئی سخت ہوسن۔ ہاں۔ اے کیڑھا کماند ہے؟ 34؟ 34 نہیں، ہک 484 ہے تے ٻیا۔ او بنا ہووے جیڑھے رتے ہوندن، چھلیندے ہی نہیں۔ رتے ہی ہن۔ اتھے رکھ۔ او ہن کولے، او 486، او وے نہیں جیڑھے توں آہدے۔ اچھا، اچھا۔ او جیڑھے ہوندے نہیں، کھاوݨ نہیں آندے، چھلیندے ہی نہیں تے سخت ہوندے۔ اے ٹھیک ہے۔ اچھا۔ اے جیڑھے اختر کرے، او کولے۔ اچھا۔ مٹھے پتہ نہیں کیڑھے۔ بس ݙوہیں۔ اساں کیڑھے کھا سڳدے ہیں، بس ساݙے ݙند ہی کائنی رہ ڳئے۔ او بس ݙو ݙو ترے ترے گنے کھاسوں۔ چلو۔ باقی ٻال کھاسن۔ تساں کھوائے، جوس کڈھوائے۔ ماں تیری کھاسی۔ ہاں، اماں میری کھاسی۔ جوس کڈھوائے۔ نال سن ٹھیک تھی انہاں دے نال۔ ہاں، تاکوں چنتا اپݨے بندے دا ہے۔ واہ بھئی واہ۔ ٹھیک ہے تے ٹھیک ہے، ایویں ہووے پیا شالا۔ اے سی خیر نال ساری وستی آ ڳئی ہے۔ اڳوں ہے پاکستانی چوک، بحریہ دا چوک ہے، مین چوک، میں اوندا ناں رکھے پاکستانی چوک۔ ہݨ میرے جتنے ڄاݨݨ والے ہن، او کو پاکستانی چوک ہی سݙیندن۔ پاکستانی چوک کیوں میں رکھیا ہے، میں آیا ہم تے ہک تو میں سݨی ودا ہم دیرے غازی خان اچ ہے نا پاکستانی چوک، اور اتھاں والا جیڑھا چوک ہے، اوندے اتے فاطمہ جناح، قائد اعظم، انہیں سارے دا نا مورتیاں بݨیاں کھڑے نے۔ مورتیاں آدھاں، او بݨیا کھڑے نے، سٹیچو۔ ہاں، سٹیچو آدھن نا۔ اے جیویں ݙسدا پیا سی، فاطمہ جناح، قائد اعظم، اے سارے اے سٹیچو بݨے کھڑے نے۔ تے ایں ڳالوں میں کہ پاکستان بݨاوݨ والے جتنے بھی ہن، او اتھاں لڳے کھڑے نے، پاکستانی چوک ہے۔ لہٰذا میں ایہو آکھساں کہ پاکستان واسطے دعا کیتی کرو، غریب بھرا کو لازمی یاد رکھیا کرو۔ پاکستان زندہ باد۔